کوکومو چی نا پتہ لگا ہوا ہے۔ پرلی لینا وچ، پرلی لینا وچ۔ اے سفر جیڑا ہے نا، تھوڑا لمبا ہے، اس واسطے ٹرنا پینا۔ کوکومو مجھے بھی دو۔ کہڑے کہڑے فلیور ہے؟ دو فلیور ہے، چاکلیٹ تے دوسرا سٹرابیری ہے۔ لو جی، کوکومو مجھے بھی دو۔ دتا کون سا؟ کو دیو نا۔ آ لو جی۔ جی مارے دوستو، السلام علیکم۔ میں کہنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، ساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت چ پھر حاضر ہیں ایک نئی ویڈیو کنی تے۔ ساں تکنے ہوسو، میں بیٹھا ہوا اس ویلے جنگلے وچ۔ تے بالکل ساں کی لگی وی رہی ہوسی ہے جنگل۔ جنگل تے کونی ہے، او پار ساں تکو، ساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے مین روڈ ہے۔ اس ویلے جو میں بیٹھا ہوا جی، او پپلے تے بڑی نی چھاں نے نیچے بیٹھا ہوا ہاں۔ تے ماشاءاللہ اتھا میں بیٹھا ہوا سا نا، ہوا جیڑی لگی رہی سی نا، او بہت ہی ٹھنڈی لگی رہی سی، کیونکہ انہاں نی جیڑی چھاں ہونی نا، او بہت ہی گھنی ہونی، تے نیچے تے دھوپ تے لگنی کوئی۔ ساں تکو ہے اگر تے اتھا دھوپ کتھوں لگسی؟ کوئی ہے چانس اتھا دھوپ لگنے نا؟ کوئی چانس نہیں کہ اتھا دھوپ لگے۔ او اتھا تساں دھوپ نظر آئی ہوسی، اتھا پر نظر آئی ہوسی، پر اس جگہ ساں تکو تے اتھا تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے چھاں ہی چھاں۔ اے جی جگہ ایسی نا جی، اتھا میں بیٹھا ہوا ساں۔ اتھا اے اس ویلے جگہ بنائی گئی سی ہے۔ کوئی مسافر اتھوں لنگھنا ہے، کوئی نماز نا ٹائم ہوئی جا تے اتھا نماز پڑھی سکنا۔ تو باقی او پار ساں نظر اچھنا ہوسی ہے ٹھیا، او ٹھیا کیہ سا جی، اتھا رکھیا جانا سی ہے مٹکا۔ او ساں نظر اچھنا ہوسی ہے سوراخ، تو اسی مٹکا رکھیا جانا سی، کیونکہ بندہ پانی پینا چاہے تو اتھوں پانی پی سکنا۔ تو باقی اے سارے ٹھیا شیا نظر اچھنے ہوسن۔ اے جی جگہ بنائی گئی سی نا، اے بنے طور پر اتھا بنائی گئی سی ہے۔ تے ماڑا سفر جیڑا ہے سی نا جو او سی ہے ڈڈیال نی طرف، تے راستے چ اساں چیز نظر آئی ہے۔ میں چلو اج مارو جیڑا انٹرو اتھی مارو، اگے کس نے جلاں، اپنے گھر سے ہی شروع کرنے آں۔ اس جگہ بہی نا سکون بڑا ملنا ہے، کوئی شور شرابہ نہیں، تے جگہ جیڑی ہے جی بالکل ٹھنڈی ہے، AC نی ہوا لبنی ہے اتھوں، تے نہ مچھر تے نہ کچھ۔ جس کی آخنے کیا جی نہ فکر تے نہ تنگی۔ ہن اساں آئی آں جی مین روڈے پر، موٹر سائیکل کھلا سی او پار، اسی اتھوں کک مارنے آں، تے پہنچنے آں اپنے پاپیاں نے کول۔ دوستو، اس ویلے میں پہنچی ہاں جی زمان چوک نے ایریے وچ۔ اتھا ماحول ساں تکو، گرمی جیڑی ہے نا جی، ہن تاں ملو پکی گئی ہے۔ ایسا تک پسینہ کتنا زیادہ بگنا پیا۔ تے میں ہاں کہ تھوڑا نیچے جائیے، مطلب پاپا جی فروٹ جیڑا ہے او فری کھوالی ہویا۔ اج فروٹ آیا نا، او تازہ آیا ہوا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، جناب، کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر۔ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک۔ صحت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ۔ گرمی تو نہیں زیادہ ہے؟ آج اتنا کونی سی، لیکن کل زیادہ گرمی سی۔ کل بارش ہی ہوا ہے۔ بارش ہی ہوا ہے، اس وجہ سے بارش ہوا ہے نا۔ اور تے آج فروٹ شروٹ ساں تک ماشاءاللہ تازہ آیا ہوا اتھے۔ ہاں جی۔ کیا کچھ دسو، بتائیے کیا؟ میں نا جی کل میں کھڑے سن نا، اس نے پیسے دئی جاواں۔ کل بارش لگی پئی آ، پیسے دینے نی یاد نہیں رہی آ۔ میں آخ چلو بدی ملساں، ایسے دے جاواں۔ خان جیڑا ہے جی، او اپنا بندہ ہے۔ مسئلہ پیسے نا کونی گل ہے۔ تو باقی ہن دو جے ہتھ مارنے آ۔ اے نا خان لپی جا ٹائی کے نا۔ اے اس نے پیسے سنے۔ لو جی خان صاحب۔ رہن دینا، کون ہے؟ بسم اللہ پڑھو۔ کیسا ٹائم ہے بونی نا؟ جی؟ کیسا ٹائم ہے؟ بونی نا ٹائم۔ بونی نا پہلا ٹائم۔ پہلا جب دکان کھولیا، پہلا گاہک تساں فروٹ ادھارا کریا۔ جیڑا پہلا میں بندہ ہی نہیں ملیا، تے اس تو بعد بارش آئی ہے، تے پاپے ہور ٹھنڈے ٹھار ہوئی گئے۔ بس اس ہونا یار پھر۔ آج جھکڑ ہی بہت زیادہ سی۔ جھکڑ بہت زیادہ سی؟ چھت وغیرہ تو نہیں اڈریا؟ ترپال گئے سی، پھر لبی آندے۔ کتھوں لبے؟ دکان نہیں لکڑی والا۔ اللہ، اللہ، اللہ۔ چلو جی، باقی ہن پاپا فروٹ شروٹ بیچی گئے۔ تے اساں ہن اگے جلنا۔ اج ساڑے چاچے ہوراں نے مالک ٹھیا جیڑا ہے جی، راتی پٹن گیا سی تے کھڑی طرح آیا۔ انہاں جا ٹھیا مالک لبنا، او دوروں ہی لبا۔ باقی اساں تکنے ہوسو نا، ساڑے چاچے اج کھاڑی ہوئی رہے۔ جلیبی، ہائے، میں سواد آ جاسی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ کیا کھائی رہے ہو؟ ایک چاچا جلیبی کھائی رہے تے ایک چاچا سموسے کھائی رہے۔ میں جلیبی نہ چھڑنی ہوں۔ تو اے؟ اے سموسے نہ چھڑنی ہوں۔ کیڑی خوشی ہے، جلیبی چلی رہی؟ اے جلیبی نا جی، تے ڈاکٹر ہوراں نی شادی ہے۔ ڈاکٹر ہوراں نی شادی؟ انہاں نی شادی نہیں ہونی۔ انہاں نی شادی پر جناب جی، اس وقت سانوں کوئی زیادہ اے کری جناب جلیبی۔ شادی پر تکے، بوٹیاں تے کیا کیا چلنا ہونا، تے اے مالے منگنی۔ جلیبی پر ہے جی۔ فی الحال جلیبی ہے۔ جلیبی ہے۔ اساں کی اجازت ہے؟ بالکل اجازت دیتا ہوں۔ اساں تھوڑی جی ٹیسٹ کرنے آں جلیبی۔ اور بڑے مزے کی بنتی ہے۔ کیا جو صبح جی؟ یہ جناب 18 سینٹر۔ 18 سینٹر والی جلیبی، ماشاءاللہ۔ سموسے بھی اتھوں آئے؟ سموسے بھی اتھوں آئے۔ چاچے ہوراں نے اپنے سموسے بکی گئے؟ اپنے لگتے بھی لیتے ہوئے۔ چاچا، کیسا سموسہ ہے؟ سارے عوام کھادے سموسے، تے ہن سا کھائی رہے 18 جنے سموسے، کیسا بنتا؟ صحیح ہے، سواد اچھا تھا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر، تس سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ خیر خیریت ہے؟ آنے کل چاچے ہوراں نے کھوکے سن ڈالی اڑے۔ کل جی ساڑی ویڈیو بھی چلی گئی تے چاچے نے کھوکے ہی بچی گئے۔ باقی اساں تکو چاچے ہوراں نی چمک آ جائے، چاچے ہوراں چمک کڈی آ، باقی جو خوشی چ۔ خوشی چ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ اللہ نا شکر ہے۔ اج بڑے خوش لگنے ہو۔ میں شروع تو خوش رہا، میں کدی اپرو پریشان چٹا سوٹ۔ واہ۔ اپروں چٹا سوٹ، نیچے چٹا سوٹ، پر کالا منہ ہے۔ کالے منہ اپر چٹا سوٹ۔ چٹا سوٹ۔ ہائے۔ واہ، بہت بڑی خبر ہے۔ بڑی خبر ہے۔ ہاں جی۔ کہڑی خوشی وچ ہے؟ ویسے ہی کچھ 6 مہینے پرانا نے، تکی کنا ہے۔ اچھا، پرانا ہے۔ اگے میں سنتا ادھر چاچے ہوراں نی شادی ہوئی گئی ہے، تے اس نی وجہ سے چاچے نے شادی کرائی رہے ہیں جی، میں بارشاں نا پانی پیتا ہی کونی، اس طرح کو تو شادی وائس کی دانی کدوں گیا ہے پیو۔ او جلیبی بنڈی رہے تو اس نے پتہ ہی کونی۔ ڈاکٹر۔ کلیاں کلیاں۔ او جلیبی بنڈی۔ بڑے دوروں آئی ہے جلیبی۔ شادی نی جلیبی کھانا پیا۔ اساں پچھیا ہی کونی۔ اچھا، اچھا۔ اے تو کلے کلے کھانے پئے۔ ٹیسٹ کری رہے ہیں چاچے سارے۔ خیر، ویسے بھی نہیں، شوگر ہوئی جانی ہے۔ اس ویلے تو آئی گیا سمانی سپر سٹور نے بالکل سامنے۔ اتھوں کی کنیاں سن اساں چیزاں۔ شام نا ٹائم ہویا سی، گھر جلیا ساں تو یاد آئی گئی سی کہ چیز بھی کنی ہے۔ اے باقی اساں تک، اساں پاپیا شاپیا کوئی چیزاں کنیاں ہونے، گھر گئے تے میں بھی گھر جانا ہے، پہلے اس توں اساں کنی ہے چیز۔ منہ چھپانے ہیں، اے پاپے منہ چھپانے ہیں۔ انہاں کی گھر جلدی آ جانے نہیں، اس وجہ سے نسی رہے۔ اساں بھی نسنے ہیں جی، جلنے ہیں اگے۔ ماشاءاللہ، تساں ماحول تکو نا، ماحول اج جیہڑا ہے جی، بالکل ٹھنڈا۔ السلام علیکم استاد جی۔ وعلیکم السلام۔ کے حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ نا شکر۔ کے ناں ہے؟ نصیر۔ نصیر، فرام سمانی۔ سمانی۔ تے اتھا تساں سٹور کھولیا۔ روڈ چوک کاری نہ۔ جی۔ کتنا ٹائم ہو گیا؟ 25 سال۔ 25 سال ہوئی گئے، ماشاءاللہ۔ تساں، میں تکیا ہر علاقے تساں دئی رہے اپنے برانچاں۔ دعا چاہیے۔ دعا چاہیے۔ تو باقی تساں تکیا، دان تساں جتیا کوئی۔ جی، رکھتے تو دوسرا نمبر دس۔ تو ماشاءاللہ، مبارک نے۔ خیر مبارک، تساں مبارک۔ باقی ہن اساں تکنے آں جی، اساں جیہڑی چیز چاہیے سی، او اساں کی کتھوں ملنی ہے۔ ذرا اتھا تساں تکو ورائٹیاں جیہڑیاں ہے نا جی، او کافی لگیاں ہوئیاں۔ ہاں جی، کوکومو نا پتہ لگا ہوا ہے۔ پرلی لینا وچ، پرلی لینا وچ۔ اے سفر جیہڑا ہے نا، تھوڑا لمبا ہے، اس واسطے ٹرنا پینا۔ کوکومو مجھے بھی دو۔ کہڑے کہڑے فلیور ہے؟ دو فلیور ہے، چاکلیٹ تے دوسرا سٹرابیری ہے۔ لو جی، کوکومو مجھے بھی دو۔ دتا کونی، اساں کو دیو نا۔ اے لو جی، استاد نے دے دیا، کوکومو مجھے بھی دو۔ کے ناں ہے؟ امان۔ کے جاسوں؟ جی۔ کے جاسوں؟ السلام علیکم استاد جی، کے حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ نا شکر۔ کے ناں ہے؟ ذوالفقار علی۔ کے جاسوں؟ کنڈور توں۔ کنڈور سوں، ماشاءاللہ۔ اے پاپا سن۔ ٹھیک ہو؟ چکسواری سوں۔ تے اج کدھر آئے سو؟ بس شاپنگ کیتی تھوڑی۔ واہ، ماشاءاللہ۔ او کہار جلے ہے، جی ہاں۔ تساں چلو ملی جلاں۔ جی ہاں۔ ٹھیک ہے۔ چلو ملی جلنا۔ مہربانی۔ کے ٹہوک کہنے ہو؟ اپنا رہنا، گلا نی ٹہوک۔ گلا نی ٹہوک۔ جی ہاں۔ عثمان نے سکے تو نا؟ ہاں۔ کے لگنا ہے؟ رشتہ دار یار۔ ٹھیک ہے جی استاد جی، اساں نسنے جلنے ہو، کوکومو دے دے۔ تو بھیا ہی کول میں کتھا رہنا ہے؟ مدنی مدرسے کول۔ مدنی مدرسوں، کشمیریاں، نام اللہ۔ استاد جی، کے حال ہے؟ اور سناؤ، سامان لگی گیا؟ لگی گیا۔ سر، ملاقات وغیرہ تو ہونی رہنی ہے نا؟ بالکل جی، بالکل۔ کم کیسا جا رہیا؟ اللہ کا شکر ہے۔ بہترین جا رہیا؟ عید سوں بعد کیسا سسٹم جا رہیا؟ بہترین۔ کوکومو کی پیک کری رہے، کیونکہ اساں جیہڑے جھولے نا کوکومو، او سارے اساں مکس جھولے، کوئی پنجاں والے، کوئی دساں والے، کوئی چاکلیٹ فلیور، کوئی سٹرابیری فلیور۔ ہوئی گیا پیک؟ ہو گیا پیک سر۔ کتنے ہو گئے؟ 200۔ 200 روپیہ۔ السلام علیکم۔ کے حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ الحمدللہ جی۔ کے ناں ہے؟ عباس نام۔ کے جاسوں؟ جناب، اتھا رٹہ جناب، ویسے برمنگھم۔ اج کدھر آئے سو؟ جناب، بس بچے نال جناب، شاپنگ شوپنگ کرنے واسطے۔ شاپنگ کرنے واسطے اسپیشل سمانی؟ جناب، اتھا اپنی دکان ہے جناب۔ تے کیسا لگی رہیا تساں کی اتھے؟ بہت جناب اچھا، صرف گرمی زیادہ ہے۔ تو ماشاءاللہ، بڑا اچھا جناب محسوس ہویا۔ کتنا ٹائم ہوئی گیا تساں اتھا پاکستان آیاں؟ 4 ہفتے ہوئی گئے۔ 4 ہفتے ہوئی گئے۔ ہن تک نیڑے ہی کم ہوسی؟ 3 ہفتے ہور ہے۔ اچھا، 3 ہفتے ہور ہے۔ ماشاءاللہ، بچے انجوائے کری رہے؟ بچے جناب انجوائے کری رہے۔ پاکستانی پسند کری رہے؟ فیل ہی کونی ہونی، اساں نا بھی اتھے نا جمپل نا، گرمی لگنی ہے جناب۔ جی۔ جی ہاں۔ بچے ذرا کھیلنے ہوسن تو باہر تے او چل کرنے ہوسن ایسے۔ کرنا ہے جناب، جی، چل مارنا ہے۔ ٹھیک ہے جی، جزاک اللہ، بہت شکریہ۔ لو جی، شاپر وغیرہ اساں کنی کے باہر آئی گئے، اس شاپر ہی ہن اساں لگا۔ اے موٹر سائیکل تے ہن اساں نال ہی مارنا ہے موٹر سائیکل کی کک، کیاں کہ اساں پہنچنا ہے کہار، نہیرا کافی کرنا پیا۔ شام نا ٹائم ہونا، گھروں روٹی بھی اساں جیہڑا ہے کھانی ہے۔ تے باقی نال ہی اساں کہ نئے چینل دوبارہ خدمت، انشاءاللہ اساں نئی نئی ویڈیو حاضر ہونے، اساں تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔